No, makkár biepmu don borat? Na, mun láven gortniid suoskat. Na, makkár biepmu don borat? No, geahča lárvvaid. Mun gullen dat leigga láddui, luoppal lulde. Lullelis. Na, mii dat gal viehkat dohko. Eai dieđe gumpi. Ja muhtin boađe sápmelaččat gorran dasa gumpi. Ja dál lea burjeguntton gal dieđe gumpi, muhto ráhtasan. De árven lei muhtin hirbmat lágan feasta go nie lea ráhtasan. Gal dat speledahkene dihtet makkár sápmelaččat. Bohcco. Die lei nu. Mii geahččat álggan. Duonna giikára. Gos dat lea? Dat lei vel dieppe justa. Die lea. 150 mehtera. Hirbmat lágan sarvvis. Dan mii gal boŋkalit. Gosa mii báhčit, čoamohassii. Deiven gama. Joo. Die mun galgen deaivat. Die lea. Gosa manai, duhá jo. Duolle. Duhá jo. Dieđán go in burjeguntton. Go in, ferten joatkit hoggui ribu. Beasan odne málestit. Geahča duo. Ja mun gal báhčen bahtii. Meahccespiinnit. Ja mun guoran maŋŋái. Muitit gos dat lea. Dasa mii bidjat mearkka. Nie, muitit gos dat lea. Ja dan mii dá bohcco gal juoksat gal. Gánná hoguid, ja min deaivan dal malaččat. Dál vuoinnán gos mun báhčen dan. Meahccespiinnit. Dál lea geahččat, na vuoinnán. Váldit stuorra in. Duhá. Ja dat lea jápmán, die lea. Oi duhá jo. Bahtii mun deiven. Dat vel dohko manai. De mii fas mannat dohko láddui. Láddogáddái vuordit bohccuid. Go ii leat nakkii boazosuola šaddá, manne makkár eahedit. Šat bure mannat ahte šat láddogáddái vuordit bohccuid. Bierdna. Oi duhá jo. Dat lea munnje suhttan. Váldde hávlára. Dolman. Ja vuoi, vai mun čoavjái deiven. Go mun livččen mánnán diehtán, mun šattan boazosuola go stuorun. Ja bierdnabivdi. Ja joi, nu gal bohten. Dien va spicca veahá X Africa. Ii lean gal nu badjeriga dala sámet. Goit dihtto bohcco, go fal ovtta bohcco nu oaidná. Na, hirbmat lávii rámpot dan ortut, sis eai lean nu. Amma sealgge vel cáhppu go bohccot. Dat eai lean duorat dat fievrán ja luorit. Mii lávii juoigat. Duoppe lea bohcco, dat šaddá biekka vuollái dat gal mannat. Duolle sarva. Geahča die. Die lea bohcco. Ja mii die lea? Muittán gohta dat lea min. Bohcco duolle ja die lea bierdna. Vaikko gal soaitiba olbmážagat diet guovttis leahkit. Gii dan diehtá. Dat liska mii dat ja bierdna. Mii gal dat rohkadit bohcco. Ii oro mii eat rohkadit. Makkár ságat dii jáhkkibehtet leat? No, makkár biepmu don borat? Na, mun láven gortniid suoskat. Na, makkár biepmu don borat? No, geahča lárvvaid. Na, mii dasa ge, de mii gal báhčit dan Dimitria bohcco. Ja oalle guhkkin gal diet lea. De mii iskat dainna. Diet lea 200 mehtera. Ja gosa son mii báhčit, mii báhčit duosa čoamohassii. Soaitá váimmu ja geahppáid deaivat. Na mii geahččalit. Dat jámii dakkaviđe. Bierdna árven jurddašii: Mii duosa geavai? Maid dat čuoggasii diesa? Ja dat manai bierdna, ahte su verddiide muitalit. Son lei gávdnan ođđa ustiba, muhto dat ges čuoggasii. Ja mun gal drivtten mielas dan veallá ahte buorre dihte lei bierdna boahtán ruoktot duosa muitalit fas čájehit ahte bohtet beare ollu mat geahččat. Dál lea orru verdde, muhto dat ges čuoggasii. Ja mii de vuinniimet ahte dat mu ruošša verdde lohká. Mii mo báhčen. Geahppái ja čuoggasii báikái. Lei vuordegis bohcco diekko. De mii iskat ala. Mannat geahččat gosa manai ahte dal dat lea mu bierdna. Dálge. Dat mii dat vuoidnit galgá gávdnat de su verddiid. Geargá go muitalit daidda maid son lea vásihan ovdal go skurdnjogi vel sannai. Ja mun jáhkán mii dien juoksat. Mii dat geahččat maid Dimitri lohká. Harvest, dat lea, mun lean boazosuola. Sihtá vel ovtta bohcco báhčit. Dieppe gullo galgá ealli. Gierda min dii bohcci bázasiid.